Box 5. Oh, okay, ina napen met och ekkei piner. Age, saras kori no, nechiman mi nom na me kitin inom, pwe sina chon tiwen inom. Tiwen inom, Freddy. Enemi sese no, Moses. Enemi tiwen ina pe, mi karare obe. Moses. Enemi tiwen, enemi fade off seni ngang. Opa, nga ua pachoro krevi kana rapwen inemi. Kana rapwen inemi, wato apa pachoro. Na firin inom wa tifau pwa nga ua fenga me choro kono. Ngau pwi ngeni kana re fau, kana rapwe. Nge na rapwen inom. Esap pwe cheto kopwe, epwe chipi kopwe ekieki ua cheta ruo, pwe kese ngeni ka kunok me ito, tina kopwe ngeni ka rapwe. Ka rongorong, na rapwen inom, ke chochon. Enemi rapwen inemi. Rapwen inom, rapwen inom mo, weterekes meinisin om family. Emweni no nge, awa chawom nge kana America, ra feino. Awa chawom na feino. Ka me tongeni ai pwe ereni kana ren America, ina repwe totamas ika, ina repwe napwek. Ese na kana feino mi ren government, re. Ite me niwe basket. Chocho non ami we. Basket chocho won am we kama. Na feino, Freddy, ese basket. Cheto, no re chip. Sat or chip, sat or chip, eni chechai me na firin inom. Ina neni basket. Ewa. Oro sese me na popu eke ra me fungai we, enemi tiwen nene. A fiti kokoro e, ete re, tiwen inana. Ora feino, Nasty Moses o kapas no nori rara. Tiwen raga wa kacha. Enemi firin. Enemi firin inemi kana no uwere na kapas ai e, chon enemi rapwen inemi. Seni ka. Owo, kaini rapwen inom. Enemi rapwen inemi. Rapwo semom, rapwo semom. Oh, sese pur Nasty Moses a. Kekira rapo chuko, era isi rapo ni. Okura ie wachene ito iti. A pur ni kemi. A wor akere, osisen. A fet ara re ito iti. Kei biti. Turas, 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 me rongorong. Firin inemi. Kana ochon. Ora sese wo fenge mo weterekes. Box 5, kopwe chon pato ka ke chon ito ite ngara idut. Na sese wo reni kere mi tiwen ini pwe mo weterekes. Era pesikach. Ewa. Ka pwarara na meira kiti nupun inom, nana tiwen inom. Feino. Ewa. Kopwe angei sasingin fefinom ete oro tiwen inom. Tawet sano fefinom kana fer. Use pwan ekieki pwe sasingin fefinom mero kek. He got receipts. He got receipts. Use pwan ekieki pwe. That's what's up. Ano chon America. That's what's up. Ano chon America. That's what's up. Ano chon America. That's what's up. That's what's up. What's up? This guy? Ewa. That's what's up, the fucking pussy boy. That's what's up. Pussyn inom. That's what's up. That's what's up, the fucking pussy boy. Oh my God. Awo kaini, awo kaini no. Angei fengeni me puk kana ina napemi. Pachen non niwinitin inom ina. Etini ena Facebook. Ena Facebook. Ena Facebook. Kapisi pachot. Facebook re Nasty pwe a wor nengeni. I can hear it from his heart. Box 2, kopwe amomo ngeni Nasty Moses me etiweni na reni kop kana nimenimoch nechiman ufefi pwe repwe ngeni iner kana tiwen iner me chon ekieki. Talking about that, I am giving it to you guys for $13. Just letting y'all know. Discount just for today. Versus Neptus Jaiwa. Wato seroro ngeni box wa ngai chiga boros. Awoka, emwe keki was na feino reni ke ai mena tiwen rewani. Enemi tiwen inemi. Tres, tres, oh! Guys, just letting you guys know, since he was talking about my soap, I'm giving it to you guys for $13. Order today. It's $13. It's usually $23. I'm giving it to you guys for. I'm stay fucking KBT, boy. Oh, shit. Everybody from KBT, $13. My soap, I'm just saying. Stop. Tell them to buy soap. Tell everybody in KBT that I'm selling my soap for $13 today. Just letting y'all know. Thank you. Awewe ngeni esor ane reni kopwe enimenim ngeni ina na met. Ausun me. Toronki sentirong no give medicine. And since we're doing that, I'm also like giving out like free new biomes. If y'all just Aura go put any medicine, sipwe ne let them talk. One, two, three. Yes, sir. Yes, sir. I like that. Iwe ina na Vancouver mwa sato. Mr. Soul, that is so low. You fucking scared? You fucking scared, bro? Kesap pwan nara. Ina neni ei churen na transit nukun Vancouver mwa nga pwe isen knife won TikTok. Epwe pwepweno. Why you fucking Toro firin inom, Freddy, ku sia kana nare ni wekis. Ewa. Vancouver mwa, non na transit. Ewa. Ina sipwe chu mera namor. I know y'all is not talking about fighting and y'all. Yes, sir. I like that. Transit. At least pull up with your own cars. I like that. I like that. That's the most.